Fakaiku aki ha tautolu a tau vala tala tutupu, ko e mole fakatote e fā mahina ne toe, to fakahoko e tau feua sipote ko e Commonwealth Games ki Initia. Ko e faahi tapu nei, kua fakailoa he matakau sipote motu ko e NISANOC, kua amanaki ke toko 28 e fānau ka fetoko ke he tau feua kehekehe, toko 15 mai Niue, e tau tagata lagomatai mo e fakaako, tokotolu e VIP. Ko e tau feua kua fakamau a Niue ke fetoko ki ai, ko e tau poitufi, olo fua polo, lagaki mamafa, fana lupe simeni, mo e wrestling. Ka kua ha ha i ai falu hikiaga ha kua nākai hokotia e tau matanumela he tau fānau poitufi ke lata mo e feua relay. Kua amanaki ke fakahoko e falu feua poitufi ke moua falu fānau ke fakakatoa aki e matakau. Nākai la mahino ia ko e hā ne kua nākai hohoko e fenoga he falu. To fakahoko e tau feua poitufi ke fifili tokoua e fānau, Aho Falaile, aho 4 ia Iuni, he faahi tapu nei.